Сайн байна, би танда шоно ба морин тухай онтохо хөөрэхэмни. Шагнагты намайе. Нэгэтэ морин шабарта зоогдошобо. Шоно ерээ: «Би шамайе эдихэмни». «Бү намайе эдиш, татажа гаргыш, тиигээд эдеэрэй». «Зэ, зэ». «Нэгэн, хоёр, гурба, нэгэн, хоёр, гурба. Ура, гарааш! Зэ, би шамайе гаргааб. Эдихэмни». «Бү намайе эдиш. Бү намайе эдиш. Минии хойто туруунда алтан тамга бии. Абахадаа баян болохош». «Зэ, зэ. Хүлөө үргыш, харахамни». Морин хойто хүлөө үргөөд, шоные шангаар үдьхэлжэрхибэ. Пяс-няс. «Ой-ой-ой. Ямар, ямар, ямар муухай морин гээшэб». «Ой-ой-ой». Шоно мэдэлээ алдаад, ой руу гүйшэбэ. Тиихэдэ морин гэртээ амар мэндэ бусаба. Сүлөө хилэ одоо шүүдэртэ талада, дайда. Хүлэг минии гайхалтай байнаш, хүсэтэй, далитай болонхой. Онтохомни дүүрээ, бай.